Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Җадана Амулң. Эндр мана һарцд. Хальмгт региона шин коронавирусн инфекц сөрдг оперативн штабин шиидврәр шин җилин байр темдглһнә өдрмүдт ковид-19 гем сөрлһнә болн гем талдан һазрас авч ирдг бәәдләс саглһна төлә немр некврмүд тәвгдҗәнә. Шин җилин керг-үүлдврмүд сурһулин учрежденьсәр зуг классмудт, багмудт цуг некврмүд чаңһ бәрҗ күцәҗ болҗана. Школмудын, садикудын көдләчнр вакцинац келһүлсн QR-кодта болх зөвтә. Олн әмтн хот эдлдг һазрт шин җилин байрин керг-үүлдврмүдиг багтмҗин 70 процент әмт орулҗ давулҗ болхмн. Театральн, сойлын, гегәрлгч, һәәхмҗин, көдлмшин кергәр күцәгдҗәх керг-үүлдврмүд давулҗ болшго. Эн тоод негдсн литин зурад орсн спортын керг-үүлдврмүд орҗахш, эдниг күцәҗ болҗана. Эндр эврә профессиональн байран Әрәсән әәмшг уга бәәлһнә органмудын көдләчнр темдглҗәнә. Эн учрар Хальмгин Толһач Бату Хасиков йөрәлин бичг илгәв. «Тана церглт орн-нутгиг болн келн улсиг һазадас болн нутг дундас һарчах әәмшгәс харсна. Тадн өдр болһн мана орн-нутгт сүл төвкнүн бәәдл тогтха гисн күцл күцәҗәнәт», гиҗ эн йөрәлд келгдҗәнә. Хальмгин малчнр 90 процент малын хотар теткгдв гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков келв. Бәәх малын то-дигәс иштә регионд 523 миңһн тонн хот кергтә. Энүнәс 4064 белн. Мал үвлзлһн ик дааврта болн амр биш керг. Тегәд урдаснь үвлин кемд белдвр кех кергтә. Эн җил тогтсн бәәдл урдк 2020-гч җиллә дүңцүлхлә сән. Эн дунд Городовиковск болн Яшалтан райод темдглх кергтә. Энд фермермүд малын хотар 200 процент теткгдв. Давсн җил болсн зудла Лаганя, Хар Һазра, Үстин, Яшкулин кесг малчнр һарута үлдсмн. Эдниг дөңнхин төлә Әрәсән селәнә эдл-ахуна министерствур дөң күргх эрлһ илгәгдсн билә. Региона толһач таңһчин селәнә эдл-ахуна министерствд фермерск эдл-ахуст малын хот белдлһнд дөң болн селвг болснд ханлт өргв. Эн бәәдләс иштә белдсн хот 30 тоннд өсв. Үвл селәнә предприятьмудт ик дааврта кем. Тиигәд бидн мана регионд үвлиг сәәнәр давулхд цуг нилчән күргхвидн гиҗ Бату Хасиков төвчлв. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствин зәңгәс. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 15 күн шинәс гемнв. 15 күн эдгәд больницас һарв. Гем экләд төрсн цагас авн 718 күн өңгрв. 184 күн инфекционн больницар кевтнә. Эднәс 13 күн күндәр гемнҗәнә. Һурвнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла харһсн 712 күн бәәнә. Хальмгт ипотекин 80 процентнь электронн эв-арһар хонгин эргцд күцәгднә. Хальмг Росреестрин то-дигәр давсн долан хонгин йовудт 88 ипотечн кредитин 51-нь цаасн угаһар бооца тогтав. Эднәс 41-нь 1 часин эргцд. «Нег өдрин эргцд электронн ипотек» нерәдлһтә төсв 2020-гч җил эклсмн билә. Энүнә һол күцлнь документ бичлһнә кемиг ахрдулһн болҗана. Хальмг Таңһчар үүлддг Росреестрин заллтын һардачин келсәр, ода гер хулдҗ авлһна кергиг ахр кемд нег ормд күцәҗ болҗана. Госуслуги таалыг интернетар авч болҗана. Өдгә цагт негдсн портал олзлҗ эрлһ орулсн улсин то 87 процент болв. Зәңглһнә ресурсиг ГИБДД-н таал авхин төлә бас олзлҗ болҗана. Үлгүрлхд, көлгиг тоод тәвхләрн, эн таал цаг болн мөңг әрвлхд тус болна. Зуг документ бичхләрн оньган өгч чик бичх кергтә гиҗ ведомств тоолҗана. Хальмг Таңһчар үүлддг тоод авлһна болн шүүврин района дундк әңг көлг, прицеп болн җолачин удостоверень өгдг государственн таал күцәнә. Урднь энд ик черүд үзҗ болхмн билә. Өдгә цагт болхла таңһчин бәәрн әмтн Госуслугин негдсн портал дамҗулҗ черүд угаһар цуг кергтә документан авна. Госавтоинспекцин көдләчнрин келсәр, эрлһ бичхд амр. Эрлһ өгчәх күн эврән ирх өдр болн цаг шүүҗ авна. Дәкәд болхла шаңһа алвна мөңгиг 30 процент бичкнәр өгч чадҗана. Давҗах җилин 10 сармудын эргцд Госуслуги портал олзлҗ таңһчин 13 миңһн үлү әмтн эрлһ орулцхав. Госуслуги порталар таал өгхләрн административн таал регламентар күцәгднә гиҗ Госавтоинспекцин көдләчнр келнә. Эрлһиг ГИБДД нег хонгин эргцд хәләнә. Ведомств эрлһ хәләсн хөөн иргн шаңһа алв өгч чадҗана. Кемр тана документ күцц болхла, учрежденьд ирх өдр болн цаг заагдна. Тодлхд, йосар автокөлгнә эздүд эврә көлгән тоод тәвх цагин кемҗән бәәнә. Эннь хулд кесн бооца тогтасна хөөн 10 өдр болҗана. Көлгән тоод тәвҗәх өдр та инспекторт эврә машиһән үзүлх зөвтә болҗанат. Госуслуги сайт олзлҗ, иргн болһн талдан чигн кесг ГИБДД-н инспектормудын болн көдләчнрин өгдг таал олзлҗ чадҗана. Таңһчин бәәрн күн Алексей Журба Госуслуги таалыг көлгнә эзиг сольҗах учрар олзлсн болҗ һарв. Цуг документсан госавтоинспекторт өгсн хөөн 1 часин эргцд иргн шаңһа тоод авсн темдг болн автокөлгиг тоод тәвсн герч цаас авч чадҗана. Аҗин Светлана, Ушана Очир, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Шин җил угтҗ, «Цаһан аав бол» гисн буйнч керг-үүлдврмүд Көтчнрә социальн тетклһнә комплексн цутхлң давулҗана. Тогтсн авъясар района әмтн шунмһаһар орлцҗ, наадһас, бичкдүдин хувц-хунр, белгүд авч ирнә. Цуг хураҗ авсн белгүд района баһ тетквртә өрк-бүлмүдин бичкдүд дунд хувалгдхмн. Пенсионерк Эльзята Сучинова түрүн ирсн улс дунд акцд орлцҗ, эврә һарарн кесн шин җилин белгүд авч ирв. Одахн Уфа балһснд бүсәр бөк сөрлдг марһан давв. Нарт делкән марһанд 25 орн-нутгудас ирсн спортсменмүд орлцв. Әрәсән хамцу командын тоод Хальмгас Эдуард Кольвах болн Герел Анджаева орлцхав. Марһана ашт мана хойр спортсменмүд нарт делкән марһана цаһан мөңгн медальмуд авцхав. Эдуард 80 киил, Герел болхла 52 киил күрәд уга спортсменмүд дунд диилцхәв. Энүгәрн бидн төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.